Da um tak mai in, VCF Delhi Pastor Lui, Reverend PK Lienmang loinu, Pi Niangtinnei in ei la mo liam sana. Delhi te hon a ki thokpi tak zeta. Chun hospital a chi khom te ho a ki tama, lim lak sel ding le ahi vek pu, izia ka chun video dan deu a ka hung bol ahi. A top chan a le en dingin ka hung chil hi. Zia lim lak pen hi ahi le, embalming bolna ahi. Hospital a khan a lung a ki mu thei pu. Izia ka chun VWA Delhi to, Zillai Delhi member khenkhat to, chule insung mi khenkhat to embalming na china teu lim ahi. Hospital a chi khom te ahi va, hi chi lam ahi, lam lam ahi, mi hi tam mama ing a Delhi ahi, ngai no ki tam mama ding ahi. Ka buaina gam tha le ka hin ka lal ei tan pa bel doi um le lui ka la gam a siam chu ngai in ka lung a leng i. Mun hang siam ka Lalpan a ti ding tu te kipaka chona. Ngai not puang ka ka khovel nun a sia dam nuam ka chan phe le. Chu Bunga Mar Welfare Chairman. Ji. Ji dam te. EOC lama, ko to mo papa, ko ma, Hang chol in ka buaina khel a ka kum tuang gam kan muan na a. Lei a mun nei lo A ki to mai ti chu. A mun lam a che ngai de chu. Pa che nai ti pa che nai. Gari ho kin tu in tan. Ai lo ri to mai. Tua hi embalming bawlna mun chi khawm te lim ahi, sa lian te lim ahi. Tuhin nitak lama condolence program a kipat na, entai ti vale. Sunna hun guat, a mun ahi leh Pu Jevis in, quarter number 973, Sector 7, RK Puram. A hun ahi leh nitak dak 7, puitu Pa Lamboi Bialtu pa he, chun Pathian chawina dingin Christian Labu la number 114 na kha sa hi. Tunu i sak zaw pha chule kochuamte hun hung pe ding ka he. A masa pen Delhi Presbyterian kochuamte hun hung piang ka tin, zia zaw tak chule kochuam numei pawl, a zaw le EOC Delhi le Vaiphei Christian Fellowship Delhi te. Zia zaw pha chule pawlpi min a hin Vaiphei Welfare Association Delhi, Zillai Delhi Branch le Manipur Tribal Forum Delhi te hun hung pe ding ka hi. Zia zaw tak chule thamuanna thucha ei benpiak dingin Pastor in charge Reverend Khaisawmthang Vaiphei, Delhi Presbyterian Kochuam hin tin, la nunung dingin Pathian chawina dingin Christian Labu a la number zali le sawmgiat le tona ha ka san tin, zia zaw tak chule malsawmna bial pa. Hoi chen le tuai Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. Kei an a pak kumtuang gam hoi a. Genthei nan le aman ei umpi na. Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. A hepina gam vak hoi a hin. Ama chu kumtuang zingsol ahi. Genthei thuak ta le hin, zi tak khovel a hin. A gam khin ei la pui ding ei nai. Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. Kei an a pak kumtuang gam hoi a. Genthei nan le aman ei umpi na. Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. Tuhin ka pin ha ma le hin le. Thina ni mit a hun sin phet le. Lau pu Ka tin thanthim a pat ei kaithona. Ka mitthi te chu thi khulina. Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. Kei an a pa kumtuang gam hoia. Gentheina le ama nei umpina. Lily Pakhoi Lal Jesu ka nei. I gol doiten zi khovel a hin. Ei nusi un i lungthim a ngui. Maleh lungngai pungka chang a ka la um hin. Lily Pakhoi Jesu nei umpi. Ka nei. Khua thim tai. Reception te le ti torchlight. Ena, ena, happy, happy mood. Mi Welfare Association Delhi ta sanga hung ding mai ka hi. Chomcha ka la gona chu neu chang nidang sanga sau deu hiu le ke het hi mi tinu. A zik chu tuni ei famei chansan U Niangtinnei, Pi Niangtinnei hi. Vaiphei community Delhi a di bep le hi lo, Guwahati a di bep le lo, Vaiphei community a ding a hi gospel singer a la minthang masa pente laka khat a hi na. Zala hin Delhi Vaiphei Welfare Association Delhi in le zi hi a kipung lang numa, i umna lam pangin le i gen numa, da sa thim a la minthang. Keu loi na san lien neu lai a la minthang a hi. Chun Lost Soul Ministry ti vel in le, Imphal vel mun chum chum a chi a la sa na panga. Ken le khat vei ka va zui kha. Zi bana chun missionary na kuna, Guwahati le chu gen mai thei hi wa. Pioneering missionary, Reverend PK Linmang, U Linmang ta hung kicheng ki tu. Zonai munin, Zonai mun chu le Delhi sanga le thok hak zo thim. Humidity sanga sang, sat ta sat na muna, Pathin na la sem, Bible a la zil. Zina zala chun a Pathin na sep na Zonai mun velin le ka va mu kha ki ta. La sab la ho. Association platform mangcha ka va gen la ta hi. Ti chun a man a um na lam lam hi, smiling face a nei a, sa le le weather in a buai pu. Zi ban chu gospel melody to a um na lam lam hi, a nusi a, a footprint hi a lopi mama tuni in a lung ki koi ni hi le le, ama zikin Pathin min i choi he a. A pasal a chate le vangpha hiu ti i va gen numa. I vang i ta sun vang i sun khom mai a. Zi muna chun, Delhi muna le pastor zi na hung panga. Ti chun taka chun le nui mai zingzingin, tu hin inlam le a uma, tu hi missionary a la kun na mun, Assam gama, kivui ding danin i vak um ki ta, taksa thila chu vang, zi gul chu hi, hi le le, Lalpan ama choi hoi tu, pasal a dinga zi fel, a chate a ding nu fel tak, le, Vaiphei community a dinga i um taka, Pathin choi hoi a, a talent a la mang tunin Vaiphei Welfare Association ten le, i bonun i sunu community in, i sunna thu i vak punga. Hi ka chun thil dang le, ha gen tam ding le, chu um tho mai thei le gen, ol in, hun lem chang le gen zo hei tin, Vaiphei Welfare Association in le, tuni Pi Niangtinnei zana le etsakna in, a lung, Vaiphei pun dumin, Vaiphei community hasang hung khu ding ka hi wa, secretary te le member zosiate kha lungsi tak main lam hong tinu, lia tak chu le pon khuna hong nei ding te chu ka hunu kichaina hin tin envelope le ping ka tinu. Amau hi Delhi a le a la um zing ahi ua, register kibolna kha le ngansi zing ahi. Lamgum galtute zosia kiang in a masan kipākthu ka vak gen masa kien la. Kei hi Delhi zillai min a hung ding ka hi. Hun sot lona dingin, loite, ka sep khompi executive zosia ka hung ding ta kun tin, advisor, ka advisor Pu Tu, Pu Jarvis Paltual, ka sunpinau, a nu sunpinan, ki un le, pon dum pona ka hung nei nua mo hi loiten hung choi un tin, advisor te le a hung thei. Pu Jarvis leng, ama le member ahina ahi. Tuni na ko Manipur Tribal Forum te i chi chiang na, a diakin core committee a hat vek keima le ung le, lu ka um ua, khe ka um ua, khut ka um ua. U chin hi ka ki do tua lim lia mo. Wana pawlpi tuamtuam te hu nai na tuni tani na i laka na thei siam mai ding ua. Zang taka paipi thei tan na a ki paipi a tuni na. Tang taka paipi thei no lo chiang a ki khol ba na tuna legal lam ki sai la la. Legal lam pang bias om lo a sai thei ahina hi MTFD in sai ahi tuni tana sai chi ka hon thei sak thak thak a. Wana tuni na Pu Jarvis ko a ding a ka body part mo, a poimo ma ka body part khat una. A nu a hon khuai na, a hon a lusun na hi, ka dahpi ma ma ua, nu i chi, tun nu a ki chi a. Nu i chi khovela poimo penpen te laka khat ahi a, huaiziakin tunin ka dahpi nau etsakna dingin a, MTFD member nuai ahi Women's Forum leng a um a, wana student lam leng a um a. Huaiziakin tunin hi advantage ka hon la ding a, core member te kia hi lo in a, MTFD sunga member hi kha tengteng hepi taka hong ding khia a, Women's Forum hi na, student body lam hi ta le, ahi kei le core member hi ta le, representative hong ki so kha tengteng hi, hepi takin a, hon dinpi un lan, tuni na Pu Jarvis, ei a i taksa ua part khat in a, a lusun na pen lusun pi ni chi na, ka hon chial a, hepi takin a, hon dinpi dingin ka hon ngen ahi, MTFD member ten. Inmei lam ti ka pa, in zing le ka pa, in pa te. Nō hong gen in, 81 peso. 80 chicken. Inmei lam, ka pa thasi ka ken nō hong gen in, ka ken ka insum, thasi kun. Ni chunga hin, ni thina chunga hin, a ki gen tang nō ma chin ta. A hin le ei ma insung chung di ma hin khat ve na le hi, ka khat sa ka sa ma ma. Mala, ei le he chi mala. Tunin hospital lama pat in, zani masa ho, ei lo le ka lut, gul ti lu ki pat hin, hi ta le, tu chung ka lut ki tu hi ta le, ka hung buai si tu hi le, ei buai pi, hung del sau sau, pawl chum chum, loi le pai chum chum le, mi sa te ho, mi mala te, sim seng zo pung ka tin, ko chum te, ko chum pathum nei te u le, ko chum dang dang te le, tampi la hung khom na te ho kha tuni, tu tin hin le tampi hung lam ti pek dingin le la hung ki khom, la hung khom mu ki bang ma lo pen pen te ti ku le hin. Lei ngai na wa, lei de lu, ka thasit hunun, ei thamun dingin la hung na chumun. Kipak thu kong gen masa, chu le Lalpan la le ngu chungin malsom ta, malsomna hung jang ta hen. Hospital a, midang a, mi a bei phat a hile, busun insung te ho ba kihe pi, ba kihe ne ma tampi pi chi u khan, zi khan a poimo dan tak te kha, ka la he tak tak nai lawin ka kihe tuni hin. Tuni khan ka a poimo dan tak tak te kha mi isa kihe pi na, ei mi kihe pi na te hi, a poimo dan, a lul zi hi, a phat chum dan te hi ka hung he dok chin mama a. Kei u sungkun ngon, um ding hun. Beidong takin kingai khozing ding ka hi wa. Ahi na, khuti lo in ei thingtang mi, ei mi, kingai tong na, kingai na, kihe pi na te hi, zi zi ka khan keu le thamung takin ka um thei wi ti kha ka mu chi na, a poimo zi te le ka he chi na hi, hi ka chun, a velin kipak thu ka ung gen hi. Ka nu chungchang hi, chom kimin va gen di hi ta leng. Khoi a pat hin pat ding hem ti in le ka he pu, a pi na pat hin va pan zing phot leng. Ama hi kum, tarik 29 November, kum 1958 a. Kekotlin khun a la pi na, a pa min ahi le fam ta Pu Upa Lamtingthang ahi. A nu min ahi le Pi Lamneinem ahi, ka pi, a nu hi tuhin a dam na lai a, taksa zong khal ma le le, Guwahati in a um hi ti ka hung hetsak ahi. Chule amau hi numei pasagi ahi wa, a zo le pasal khat ahi. Pasal khat a nei sunsun u hi, a neu pen nu chung ahi, kum 1994 khan ei la fam san ta. Chule ka pa toh ama hi, ka nu hi, kum 1988 kumin, May tarik som pangan a la kicheng u Pathian danin. O, 86 zok, ka zik khil kha ve. 86 zok in a la kicheng u. Chun a chate hi pali ka hi wa, keima hi a upa pen ka hi, Zevis Thangginlin. Zevis Phaltul in min ei hetsek dan takun. Chu Zevis keima hi ka hi a lin pen. Chule ka nui ahin Christine Nemthumkim ahi, ama hi pasal a nei ta. A pasal in lamin, Lamka lamin a um u, va het zing ding a chun, ta ka hin upa Upa Genlinthang, upa chapa ahi. Chun a nui sona chun, a thumna hin Merin Chingthiandim ahi. A lina hin Dorothy Tinglem ahi. Chun a mo ahi le Nemi, Nemnelngak ahi. A tute, tu pani a nei a, a masa a lin pen hi le Manglalben ahi, a nina hi le Mangzozing ahi. Zia dam lo na chungchang a hin, January tha khan Guwahati in, Hayat Hospital in a la ki enkol zing in a la um u. Zia khan Doctor pa khan ka pa kiang in 99 percent pancreas cancer ding in ka gingcha hen, a ti phat in keu le lunghimo mama ta in ka um u. Zia phat a chun Delhi lam hi, doctor thim le pil le, mun hoi zo tamna hi, zia ka chun hospital hoi zo tamna hi ta, ki tonin lam hin hung zing un tin, kin dawin ticket ka la wa, a hung u ma, January tha tawp a khan, zia chun ka ki etsak pan nga lu, ILBS a hin vang pan um tak mai in nurse chum chum, ei Vaiphei te le, ei mi dang dang te, ei pau tho chum chum te ho tampi a um u, amau ho zal, panlakna zal in, OPD le ki etsak sese lo in, Doctor Nuru min ka va ki etsak un zia chun ka pan zing u. Zia te la ka chun a bul ei pat piak chu Pi Tinggoning ahi, a zo le Pi Oinu ahi kit a, a zo le nungak Nemting ahi kit, zia la chun a dang dang le a um u tampi takin, ti gu la khan ei kithupi sau sau un, ti khan ki admission ki mu in February tarik 5 ni khan ka ki admit u. Chule admit in ama kha sugar management ding a khan admit a poimo a, inin ki manage thei pun lau a ti wa. A ziak chu an sugar nei zing sa chu a la hi, ahin la under control a um zing tho a. Ahin la pancreas a lump a um ziak a khan insulin a taksa in kisim thei ta loin a um ziak a khan a sugar kha hung spike nasa mama sek a, 500, 400 chung lam ngonin a hung um sek ta hi. Ziak a khan ina ki manage thei lo ding dinmun in ka um ziak un, hospital lamin ka ki admit u, ni 21 vengveng ka ki admit u. Zia course sung lai a chun, a hung manage thei phat u chun, tarik 22 ni hem a khan, February tarik 22 ni khan first chemo cycle khai dingin a hung pe, a hung gen ta wa, a hung bawl pan ta wa, chemo chu khai panin a um ta, 48 hours approximate a lut ding a ti wa, 52 hours lam a kikhai a, ahin la 98 percent vel kha kikhai zo ta bangin a um a, zia chun kikhai zo thing nai loin a khut haw le, a kam haw le a hung chak a, a thugen haw le a chin ta pu. Zia khan awl awl a khan a vei lam hi le hung toi thei loin a um a. Zia khan doctor ten a assessment dan u khan stroke nei hi na a ti wa, a vang chu hi le a chemo hi khai zom ta pui ti u, a tawm cha mai mai a um na lai, a um bep a ta hen, zia hin haisak zing hi ti u a ti wa, a la dok u. Chemo cha khai zom ta loin ti khan a ka um u. Zia khan stroke a la nei in ti kha 24 ni khan MRI in a hung he dok u. MRI report kha le 18 fountain gula do, neu cha cha ti ki kho zak to zing a brain sung a khan tampi a um a, dot neu cha cha clotting. Pancreas cancer hi doctor te zo sin, khoi tak doctor ka kan na te hi ta le le, ka dispensary CGHS lam a te haw le ka dot na te king la ka na ten le ei gen dan un, most notorious cancer, as well as most, the dirtiest cancer, ti in ei gen u ahi. I gul ngei chun pancreas cancer a khan coagulation hung hat a, thisan kha a hung nang a, a hung nang ziak a khan stroke a hung nei kholok, kita stroke nei ziak in clotting a hung nei kholok a. Zia chun March tarik 5 khan a second cycle kha khai ding ni kha hin, ahin a second cycle le kikhai zom thei ta loin, assessment bawl that kit in ka um u, a progressive lamin a khut toi thei lo haw, a lo la keng toi thei lo haw kha le hung um deu deu ang, progress deu deu ta. Ken zia phat a khan MRI ni vei na la ki tu, episode thak a la um ki ta. Zia kikal a kha le bang zat hem chu episode stroke a la nei ki hi dingin ging cha kin um a, AIIMS ta ma le neuro te haw le consult tho in side by side a second opinion haw la kawmin ti kan um u hin la. Doctor ten chu, neuro ten chu, hi thei nan lau second chemo chu ei ti u ahin la, dang te ka ki ngam thei tak tak pu a. Zia kikawm kal a khan et tha ka um zing kal lai in a bawk kha, a pancreas a bawk kha hung lin deu deu a. Zia ziak a khan insulin, oh, sorry, a bile duct kha a hung sukha ta, a hung sukha ziak a khan a hawm, a duct, a pipe kha su neu in a um kha ta, a su neu a. Ziak a chun doctor te hin ERCP, ti chu stent bul ding, a hawm kha, a pipe kha suk let ding. Zia kha hi le hoi tak cha a bile juice kha hung pass in tin, a liver le, tu ti bilirubin haw kha le hung pha na ei ti wa. Zia ding a khan a ti le hung eng mama ta. Zia ding a khan zani, zia masang a chun khat vei ka ki admit kit u. Ahin la zia khan ni chom cha ka um u, ei discharge kit na lo. Ahin la tu chung hin tarik 26 in ka ki admit u, ka ki admit ni u a chun a zing a hi 26 ni hi, nitak dak 7 a ki admit di lai kha, a vital readings haw kha in a ki et et u ahi le, ai dik thei ta mawng mawng pu, systolic to diastolic haw kha nim lam in ang, BP kha nim lam ngawn in ang um ta, ahin la a pulse rate kha hung sang mama a. Zia chu a pulse rate kha cross verify na dingin oximeter in le ka en kit ahi le, a kibang tho a, SpO2 la hung nim kit zel. Phat a kha keu le ama kho het na le hoi bek ta lo ka ti u a. Dak 7 le ngak lo in 26 ni khan dak 3 lak vel in doctor te phone in ka pulut zing u. A di ahi dan tik a chu a zing a khan a stent kha bul ding u hi. Ahi nga stent kha bul man lo in zia zan a khan seizure a hung nei a. Seizure a hung nei pat khan a khut haw, keng haw kha fits a hung nei ziak a khan a hung tight a, a hung chak ta. Ziak a khan kin a khan ICU in puak lut in a um a, ahi na zan khang lam tin a, tin a khan progress bang ma mu in a um pue ti wa Doctor Den. A response a hoi pu hen, ti gul a sut zawp a hi le, zingkal le intubation bawl ding hung ngai ding hi ti khan ei gen u. Ti gul gul a chun a zingkal le intubation hung pan u a, ventilator in a hung koi pan ngal u. Ti khan kibui sawn tau pek in a um a. Zani zan a khan a hi le, a zan lam a khan, ka ginchak dan a khan, a kam to na ka hin bleeding hung um a. A liver lam le rupture hi ta ding in ginchak in a um a. A bladder le zun um thei ta lo in, a kidney kho kha le dialysis a bawl vang un response um lo in, ti khan dialysis khat vei chau zo in bang ma bawl ta lo in a um u. A drain tho zing u, a drain na ka le thisan a pang kit a. Ti chun infection le a sang mama, tisa ho le a um a, a pulse rate le a nim, a BP le hung nim, a sugar le ma hung nim thak kit in manage thei tak tak lo in a um u. Ti zingkal a khan dak 6 le kim vêl a khan, ti gul hi le chu dakkal 1 vêl le khel le dai zo ding in ka gingcha pu, ei ti va. A ti le, dakkal 1 vêl le zai dai zo lo di le, nitak chan bek ei sustain pik lo di le hi ven machine a mangcha in. Ka naute, ka nu a nu, a nupa nu, a neu pen nu, ta in lam a pat hung ding, a zan a hin hung tung ding hi ven, ka ti va, a hi le try in ka ti na hi le bang ma ka guarantee thei pu, false hope le hung pe pu kau, i ti zing u. Ti chun, ze zo khan ka lut u, a lut thei thei keu unau, keu upa chante ka va lut zel u, ka va chi a ken le hi thei mama ka sa pu. A da khan ka nu a bing ta ka bing ka si tu a. He nu, mami, ti ka kau sa hi ken, mami, ka aw la he em, ka ti a hi le. Ti khan ka hau a. Tawpa chun ka za tu, zani zan a khan ka nupa nu naute an haw ngaitu ngai kei le keu le an ne kawm ding. Hospital lam a chu ka pa ta ka naute haw chu, ka u Nandita te haw, dang dang te hon, na tu le cha naute hon le an hung thak pik tho. Pa dang khan zani hospital ka chi di ku nun an ne zo in zan lam in, ka chate gel in a hung u, he pa, papa, mama, ka pi kiang a la chi phat u le ka lo diu. If you cry, she will cry, ei ti a, a zo le, if you smile, she also smiles, a hung ti kit a. Ia ka chun, ama nasepna to ki tuk lo ding a hi la ka kau a hi le, ei ti. Phat a khan fridge a hun, a birthday lai un, happy birthday ti golden plated khat, dish khat a um a, magnet, a nu nun nem, lam nun nem ten khat vei birthday a hung choi u khan, a va khop tha u a. Ka pi hi a bei ta hi le vangam a birthday thak nei di hi hen, zi ka pi a la pi un lang, a zo le ka pi kiang a, pi pi I love you ka ti u, ei ti pi kun aw, a hung ti u, hung vai thak ma la mu naupang pui thei lo a hi zi ku khan, zi kha u oi kin ka gen hi le u oi nu khan, a khap chak nuai in koi pi kin ei ti, a khap chak nuai ka koi a. Mami, ti gul hin la um zing ding, Krista chanu la kilawm pui. Krista chanu la hi, tho in, tak a pat hin la taksa la hung taisan ding hi, Jesu Krista min in la hung dam dok kit ding hi, hospital hi la hung taisan teitei ding la hi, a hi o, ka ti, ka hau a, ka aw hi la het lo a hi tak le, la sung a natna te hin ka aw he a Jesu Krista min a het maimai u le, nasa tak mai un kiling ui, kiling ui. La hung tho kit ding, la hung dam dok kit ding a hi ti ka vai thak a. A hin la, ze chu Pathian thu a hi ka ti. Khuti lo tak a hi le, Pathian in a hung ko a. La dam sung a, la hat lai ni zo si la choi hoi na, la sak pik tu Lalpa Jesu chu, ama kiang a chu, kumtung, kumtung a chawl ni nei ta lo a, keng bul a ama choi hoi, ama pak ding a a hung ti tak a hi le le. Thase kin lang, lungkham kin lang, la chate, la mote, la tute, hoi, piting ngon ka tau a, piting lei su ta hen, thamung tak in chi in lang, lungkham na ding ka um pu, nang le ting hin lei su zi kin ka kipak mama hi. A khut te ka vak khoi, ka neu lai u pat ei dom, ka zun ka ek u ei thek na khut mo ka ti, a tumpi ka vak khoi, ka vak zut a. Keu unau cheng ka la um nau tumpi mo ka ti. Zi chun ka hung ki tha ka pu a hi na, mami a thei biak a hi le, ka chang ka nau tu hung ching chang sa, na ka hang tu mo ka ti. Zi chun ka hung kai sa na. Zo khan dak 9 le kim, dak 9 le kim sa ni khan ku ka phone a hin, ka wi ti. Chi ka Lalpa, le ko tu te ji ko a ve kipak i ka le chu Lalpa le tam ta tin ma so kan un ka mu chang chin ko le ki na ki ti ma he da na ko ku bin nai chung in hung bin ta sa ko missionary in a la kuan a, ni da la sa thiam minthang, Meitei bial lak a le Meitei la ho, kai na ring le ti ho ba sa minthang a la hi, Wabagai lam ho vel a, Kalbi bial lam ho vel a, evangelist te ho zui vel in, ti khun na sa vel in ti la um a. La thiam minthang a hi man, mi hausa ai le mi thiam, mi ti tam tak le pasal ho vel nei din ti le me a la nei thei din tin a hi na, ka pa missionary, mi gam he, ning ko, bang ma sum ka pa le, ni ko le nei zo le hi lo, a lo dam le hi lo, ama hung bel a. Ni ka chun lopi ka sa mama, ze chun ka pa ka ki che mu, a ki che zo le Bible zil in Dehradun ni ko, ni ko Bible zil in a la um u, ka pa ni zil le ki ka, kei le Dehradun ni ko. School ka la kai o a, zil za a go za za ling sama ni chang ni sang ki lam ka ki le ki ku a ba ni chun ti e la hin ka pa pension ti ni, pension zo, pension a ni ti ni ka pa ni jin ka pa ka se ka ma ka kim tak in Lalpa Jesu Krista kan thim kan ma sa na pu ni ti hin a pang zi hi, zi ka chun Guwahati a. Pu ka Guwahati vui lian zing zing hi kan ti ne maksa ka tin in na ma ki vui lo wa, ni ka Guwahati pen ka kai di a, ka le min na tin u, ka nu ka pa hin Assam le Arunachal hi region a la nei o, Arunachal van communist state a hi lai kha hin Christian te doda a la um lai tak kha hin, zia tak gam a ding. Chun, tuni hon te ho a, hi lai tak mun a fellowship hoi o a, ka bak ding te ho bang hi, ka mang lam te ho bang le bang ka sa. Ahi in le, Pathian vaihawm na a hi ta, hi chu pawm hi tin, hi ka chun tuni tak hun a. VCF a Delhi le, sun na te ho ka bawl te sun te ho, ka za nau, ka lungsit nau, ka hung he pi nau, ka wak tau na te nau, sun te ho hi di pun dum hi a hung kun in ka ti nu, zi chu pawm hon ki chai nau hi mai in tin. VCF executive member te ho, a um te ho zo si ka, i lam in hung ki kun la, chu pun ka bak khu zo ta koi le, ka hun u chai ngal ki jeng den ke hiu. Pa, i kamangu hin thil a tung thei zinga. Du thusam um lo tak mai hi ma le nangma program ka ti mai o Lalpa ka hethiam thei pu. Zia tak muna hi ko khoma hong um in. Ka kihepi na teo ho Lalpa, ka supi nu ka lainat na teo ho tungtalang dingin mi zate hi puikhom in ka umu Lalpa. Ka program sim teo ho tom tak mai himale, nangman lei hetpia, lei malzol zikin a masan la kingin kipathu kong gen mahi. Lungsit tak mai Lalpa. Keimau kamsuk te, kamel put teo, kapau kam teo ahin. Zetak muna, zeviste pachan, zeviste nupan, zeviste inkon thamun na dikham ka gen dok thimpu. Thamun na ka doisak zikun le ka kipethei top di pu Lalpa. Nangma thagau ze insunga hi, ze insunga um ta phot la hung lu di ma Lalpa. Dana hun le kana hun dinga khovelin a la gutte hi nangma lopina le nangma choihoina hun ahi zona dingin le. La Thagau Thiengtho ka la kung pange dingin la panpina kong donu hi. Lungsit tak mai in tuni hun ahin a neo pen a pat a len pen ting la thamun nan thumin lang Lalpa zing hun la mate. Program poimo taktak te ho gohoti la mate del na lai ding ahi u. Buoina chunga buoi somna tung thei zosia la ka la vana ngel ten a nung amau vengin lang Lalpa. Nangma Lalpa zi ka sepiu. Nangma pa na la te, nangma la choihoia. Mi tamtak thagau mangthai te ho veinatna zika Lalpa gam chum chum a te, haksa taktak a te a la kalsun dok ka unei u ngei hi Lalpa. A taksa a lungdamsa te ho hi kilom tak le doyum tak mai a vui le mahi a. Lalpa, ama zika la min thiengtho te ho choihoi ahi zel theina dingin, tuni ta ka pat te zing hun ka hun um na lai zosia te ho ei mat zo pi zel dingin la panpina kong donu hi. Zia ka hun mat sungu ka hi hil zo Lalpa a hung khom zosia le inlam te dam tak mai pui tung kit chi tintin. La panpina ka Lalpa Jesu Krista minin kong donu hi. Amen. O ka han thil van chung sang hi. A ngel lenna gam lopi a hin. Hukdamte galmuang a chol in. Khovel bei mei ta hen a ti. O ka ngai pa kim lutna gam nu. Pui lo ding a lal nun nem si ma chun. Ei pui in la, o ei tun in. Kap lai ei nem in. O ka han thil van chung sang hi. A ngel lenna gam lopi a hin. Hukdamte galmuang a chol in. Khovel bei mei ta hen a ti. Lungkikhenna hin um nop pu na. Hepite ta sung kim a. Kipakna khopi chun. O ka han thil van chung sang hi. A ngel lenna gam lopi a hin. A sung lam a le mi za ni ba. Sung lam a le. Tu pulun pi le a sung chang lo ta lo, ai. Ala ma kule a thi ma ki mu thei lo. So, ye, ambulance pe mo. Ni me le ki mu ta lo e, polam chu. Anu ya hi. ये भैया, खोलो ना। चुंगा करना है, क्या करना है? इसके ऊपर ही है ना। Ka buaina gam tha le ka hin ka lal ei tan pa bel dai um. Leh lui ka la gam a siam chu ngai in ka lung a leng in. Mun hang siam ka Lalpan a ti, gingtute kipak a chona. Ngai not puang ka ka khovel nun a sia dam ka chan he le. Hang chol hing ka zia gam a chun Lalpa chenna gam hoi a chu. Hang chol hing ka buaina khel a ka kum tuang gam ka muan na a. Lei a mun nei lo in da in tha le gam a kifai ma leng. Lalpa nei sia pia gam a ma chol na ka lui ka gam a chun. Hang chol hing ka zia gam a chun Lalpa chenna gam hoi a chu. Hang chol Pupui hi pui thei de ta hi la. Sleep over. Zillai President pa le, zan hak ding a hung da nei. Kha vei hung ino, Zillai President pu. President pu. Wa hi. Zillai lam chu hi lo, khanglai lam zo hem. Kei YVL lam. Delhi YVL ko lo, oi. Fitness lam kai jing a. Ko choi chu pha lo ke.